Јакшылар, јакшылар ба? Озо, озо, озо чактарда отурган улус јок тушта. Эрте, эрте, эрте чактарда эмдиги улус јок тушта. Эмеген-ӧбӧгӧн улус јуртаган. Олордо эки кыс болгон. Настый дезе адазыныҥ кызы, Марфа дезе энезиниҥ кызы. Ӧӧй энези ол Настыйды кӧстӧҥ кӧскӧ кӧрбӧс болгон. Јалчыланар ла јалчыланар, иштендирер ле иштендирер. Бойыныҥ кызын Марфады јаҥыс ла амтажыдып алган. Баштактанып, ажанып, ойноп, анайда јӱргенче кыстар јаанаган, кижиге барар ӧй келген. Бир катап Настый! Пошёл, дрова там сал! Кызым тоҥуп јат! Настый! Марфадыҥ чачын экел! Капшай! Ачузын, араай тутсаҥ! Ну что ж ты страшная такая, ты такая страшная. Меге мындый чач керек јок! Ой, сениҥ чачыҥ, балам, бис базардаҥ алганыс, балам, сениҥ чачыҥ јараш. Базардаҥ чач меге керек јок! Меге Настыйдыҥ чачы керек. Сениҥ чачыҥ јараш, балам, сениҥ чачыҥ јараш. А Настыйдыҥ чачын бис сого саларыс. Кӧрзӧҥ оны, мениҥ кызым чач јараш болор керек. Мындый чачту иште болбос. Настый. Мениҥ балам јараш болор. Мениҥ балам да нетпей, јарандырбай. Кӧрзӧҥ олорды. Чач! Сәлем, ата. О, мениҥ кызымды, мениҥ кызым. Ончо јерде ле эҥ ле јараш кыс. Мениҥ кызым эҥ ле сагышту кыс. Мениҥ кызым эҥ ле, эҥ ле, эҥ ле, эҥ ле красавица мениҥ кызым. Мен красавица ба? Чын ба? Красавица, красавица. Јок, мен красавица эмес. Сен красавица эмес. Мен Марина. Принцесса. Мен принцесса болор кӱӱним јок. Мен Марина Саксаева болорго јадырым. Јаҥы јыл, јаҥы, јаҥы јыл. Соок эмей а! А бӱгӱн канча градус соок? Ангылууда 40, Улаганда 35 болгон. Мен бӱгӱн тоҥо калдым мында отурала. Капшай меге, кӧрбӧй туруҥ ба соогын? Капшай меге сыйларыҥды јараш бер, јаан адам, јараш ӧбӧгӧнди ундыба. Кап-кара кӧстӧрлӱ, чачтары кара суучактый, а ӱни, ӱни кӱӱктиҥ ӱниндий. Айтканыҥ чаас бӱдер. Оюнду салкын өчөжит, кызды бидеге кычырды. Кебис чалаңда тустазы. Көрүнди, оюнду баштады. Ак чечектер ортодо, ак ару гүллер сыналды. Алты кыздың колында ак чалама жайылды. Оюн биделүү бу кыска, күннүң чоктору каттырар. Булгазын деп түүлүледи. Чечектер бажын эгилген, ак чечектер ортодо, ак ару гүллер сыналды. Алты кыздың колында ак чалама жайылды. Оюнду салкын өчөжит, кызды бидеге кычырды. Кебис чалаңда тустазы. Көрүнди, оюнду баштады. Ак чечектер ортодо, ак ару гүллер сыналды. Алты кыздың колында ак чалама жайылды. Ак чечектер ортодо, ак ару гүллер сыналды. Алты кыздың колында ак чалама жайылды. Сен нени эдип билериҥ, балам? Мен нени де эдип билбезим. Колыҥ тоҥды ба, балам? Колым тоҥуп јат. Меелей ӧрӱп билериҥ бе сен, балам? Мен меелей тӱӱп билбезим. Курсак азып билериҥ бе? Јок, на. Јайла, сен чӧрчӧк куучындап билериҥ бе, балам? Чӧрчӧк куучындап билерим. Чӧрчӧк куучындап берзеҥ, мен сеге меелей берерим, балам. Је мындый на. Бир катап эмеен-ӧбӧгӧн јуртаган. Олордо ӱч уул болгон на. Ондо экӱзи иштеҥкей, чулмус, јакшы болгон на. А бирӱзи јалку, нени де эт билбес, јаман, андый уул болгон на. Кийниҥде кетче тул. А, часкап тур эдим. Ох, сен бу, Емельян. Канчазын тӱни-тӱжи јадазыҥ, канчазын телефон ойнозыҥ, таҥ эртеннеҥ 4 часка јетире телефон ойноп. Чаптык этпе деер. Чаптык этпе деген, чаптык этпе. Мен акам келзе, сени коптонорым. Телефоныҥа акча салып бербес эдерим. Чаптыгарды! Чай жеҥер чикчады. Је, балыктап та болзо бар кел бе, а? Щас, кичик јадайын, ана кичик ле 5 минут јадайын, тужан. Јӱрӱмиҥде бир катап балыктап та бар келбей. Кандый да јадар ла јадар, јадар ла јадар, јадар ла уйуктаар, ойноор ло ойноор. Емельян, јӱрер кӱӱним келет, кӧӧркий јакшы, божот мени. Мени сураарыҥ, ончо-ончо бӱдӱрерим. Бӱдӱрер болзоҥ, мениҥ баштапкызы телефонго акча сал бер керек. О, телефонго акча кир келди, шӱкӱр. Эмди сенде, Емельян, эки сурак артты. Экинчизи меге машина керек. Правала страховказы кожо. О, машина! О, права! Страховка! Ха-ха! Калганчы сурагыҥ артты, Емельян. Мен јылу тӱштӱк јерлерге барып, тыштанып јӱрер кӱӱним келет. Takmış koluna elin adamını, beni orta yerinden çatlatıyor. Ağzında sakızı şişirip şişirip arsız arsız patlatıyor. Biz böyle mi gördük babamızdan, ele güne rezil olduk. Yeni adet gelmiş eski köye bak, dostlar mahvoldu. Seni gidi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püsküllü belam, yakalarsam. Seni gidi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püsküllü belam, yakalarsam. Takmış koluna elin adamını, beni orta yerinden çatlatıyor. Ağzında sakızı şişirip şişirip arsız arsız patlatıyor. Biz böyle mi gördük babamızdan, ele güne rezil olduk. Yeni adet gelmiş eski köye bak, dostlar mahvoldu. Seni gidi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püsküllü belam, yakalarsam. Seni gidi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püsküllü belam, yakalarsam. Ocağına düştüm yavru, kucağına düştüm yavru, sıcağına düştüm yavru, el aman. Ocağına düştüm yavru, kucağına düştüm yavru, sıcağına düştüm yavru, el aman. Ой, Кудай. Бир катап кызыл бӧрӱктӱ кыс јуртаган на. Кызыл Бӧрӱк, кызым, сен кайда? Неме болды? О, кызым, кандый амтамду пирогтор быжыр салгам. Ой-ой-ой, мыны дезе сен таайнагыҥа апар бер, балам. Је, ана. Тӱрген, тӱрген бар, балам. Ой, тышкары соок, тоныҥды кий, балам, тоныҥды кий. Ой, балам, ой, кызым, токто. Ой, изиткишти тайнагыҥа апарып бер. 45 градус соок, чарчап калар. Ме, келип алып апар. Јакшылар, тайнак! Ӧт лӧ, балам, ӧт лӧ. Слерге тура изидер неме экелдим. Соок, эшикте кошту соок эмтир. Кудай, баламды. Будаарды изидер, тайнак. Будаар кандай јаан болуп калды, тайнак? Тайнак, тайнак. А сениҥ колуҥ кандай јаан? Кудай, сени јазап тутарга, балам. А тумчугар кандай болуп калды? А јаҥы пирогты јытап турбай. А тиш, тиш тургузып алганаар ба? Кудай, а бисен барып келдим, кӧркий. Башка болуп калган эмтиреер, тайнак. Тек андар астар. Тайнак, а Јаҥы јылда немени эдереер? А телевизор ло кӧрӱп отурбай, балам. Андый болзо, мен слерге телевизор иштеп берейин. Је, балам, је. Кызыл эңир кирип чат, кырдан күүн ажарган чат. Эмдиинем кыйгырар, мең даа безем ачынар. Эмдиинем кыйгырар, мең даа безем ачынар. Күүн ичегим ашпасаң, күүнүмдү яндырбасаң, паза эмеш ойнайын, балдарла мен болайын. Паза эмеш ойнайын, балдарла мен болайын. Эртен тура орайты, эмбеш мени сахып ий. Кыр кийине уйукта, мен турғанчам сахып ал. Кыр кийине уйукта, мен турғанчам сахып ал. Кызыл күүнүм олухты, кырдан ашпай тохтады. Тууларға, чалаңдарға төгіп иди чохторын. Тууларға, чалаңдарға төгіп иди чохторын. Кызыл эңир кирип чат, кырдан күүн ажарган чат. Эмдиинем кыйгырар, мең даа безем ачынар. Эмдиинем кыйгырар, мең даа безем ачынар. Је капшай берзеҥ сыйларыҥды, Јаҥы јыл јуукта келет, меге капшай јанар керек. А бу келип јаткан јыл кандый јыл, билериҥ бе, балам? Ой, карганак, нени де билбес. Бар јыл бу ла ыркыранып јуукта келјат. Сыйлар кайда? Капшай јанатам. Акыр, былай. Бухатла тут, бухатла тутар керек. Канча килограммга баргайне. Соокто до малды алтырын эшкен адан акара керек. А бу тоймак не эмтир мыныҥ? Мӱӱзинеҥ кулак ба деп јадым да, мойныма булага келишкен. Ой, јажыл! Айда, баш кестен билёс! А бу ла бухаты бар. Акчага эптей ле. Јалы эме деп санандырам да. А? Чын да? Јалтам дейт. Кара јинјидий, чачтары кара суучактый, о кандый јараш уул, мен де јаман эмес. Сакал, сакал, сакал! Тур, тур, тур! Бар, јылыҥ сениҥ јууктап келди. Улусла ачынышпа, јакшы ончо болзын, капшай барак улуска. Карайланат, айланат, Яңы йыл айылдайт, ару сүүнчини ол сыйлайт. Яңы, яңы, яңы йыл, яркын туу мызылдай. Айдынъ тунде яңарлар, алкыштуу чечей шыңыртыу угылар. Яңы, яңы, яңы йыл, Алхышту чечейшиң, эртти угулар. Дяңи, дяңи, дяңи дил, йылдыстар мызылдайт. Айдын кюнде дяңарлар. Алхышту чечейшиң,